Nayax nasta 1990 maranwa, nasta. Jichhürux paxsi uru 12 llamayu paxsit 2025 maranwa. Askïrukipan taqinitaki, nayan sutixa Grecia Valeria Ugarte Archondo satawa, nayax Aymara Club ukan Aymara yatiqiritwa. Nayax 34 maranitwa, Bolivia markan La Paz markanitwa, ingeniero ambiental ukhamawa. Agencia Nacional de Hidrocarburos ukan irnaqta. Nayax janiw wawanitji, nayax janiw mama tatanitji, ukampis mä kullakanitwa. Nayax pä phisinitwa, sutinax Dora ukat Beider satawa. Q'usñi phisi, jupax challwa, khuchi aycha muni. Jorge ukax thimpu, maní sopa ukax munta, nayax thimpu waxla arrozampi, uqampi, ch'uñumpi, ukatxa ch'umphi ch'uxñawa. Jilïr kullakax Vanessa satawa, jupax periodista ukhamaw, chachapax carpintero ukhamaw irnaqana. Jupax pä wawaniwa, jilïr yuqapax Fabián satawa, jupax 15 maraniwa, sullka phuchapax Belén satawa, jupax 11 maraniwa. Kullaka utaxax larampi ch'uxñawa. Jupanax pä anuwa, Manchas ukat Sasha. Jupanakax mä wilawmasi anukawa, Manchas ukatsa ch'iyara janq'unasa anuwa, ukatsa Sasha ch'iyarawa. Ukat jikisiñkama.